कोशिश कर रहा है जेसीबी से हटाने के लिए। ओए डांगर साहब, फिर गिरेगा तो। আগতে একটা ডাঙৰ আছে নেকি? আৰু ডাঙৰ আছে নেকি? মানে এইটো বাটনটো মোটা আছে নেকি? माने और भी है क्या? ब्लॉक है क्या? एक जेसीबी है, कोशिश कर रहा है।